Ламаз бохуш долу дош вай хьалхарчу роликца хьахийна, Делан лайш цхьа а сов къамелаш ца дуьйцуш, ладоьгӀна дӀаэцна и. Шен намаз доьхкуш, ша къамел дуьйцуш, олуш долчу оцу ламаз бохуш дешан цо маьӀна а дийр, ойла а йийр ю. ТӀаккха Дела реза волчу некъа вала а хьожур ву иза. Бакъдолуш, дош Ӏемина хилчи, ламаз боху дош доьгӀна, матта шарделла Ӏемина хилчи, юха хийца хала ду иза. Цуьнан цхьа а шеко яц, и хийца хала ду. Ӏемина хӀума массо а хенахь а матбехьа хуьлуш ду. Цундела и ас хьалха а доьгӀна, кхетам а бина, и хийца гӀерташ болчара а доьгӀна, сих-сиха и шайн Ӏама а Ӏемина жимчохь. Ненан шуьрий царна ала мегар долуш, мотт Ӏамош дуьйна шайн. И дош матбехьа дирзина долуш доьгӀна, дӀа ца таттало иза доьгӀна. Намаз меттана юха ламаз олу. ШайтӀа чӀогӀа ду, иблисана Дала ницкъ белла. Хьалха Азазил олуш хилла малик ду и шайтӀа бохург, иблис бохург доьгӀна. Ницкъ белларг ду и Дала. Цундела иблисан некъ дӀахеца хала ду. Атта дӀа ца хецало. Ткъа цхьаъ гӀалгӀа ник йолуш ву, нагахь цу кхузахь комментарий еш а доьгӀна, поддержка еш а хуьлуш ву иза. Цо яздина: «Суна дукха веза стаг ва хьо, но и дуцар бакъ дан хац, бакъ де хац. Суна насчёт трактовки, которую ты сделал, действительно интересный, на который ты опираешься, на который опираешься». Аса цхьа а бух ца лоцу АллахӀера боцург. АллахӀера боцург бух бац цхьана а хӀуманна а доьгӀна. Адамаша кхоьллинарг, адамаша юкъадаьккхинарг иза галдаьлла хуьлуш ду дукха хьолахь. И адам, юкъадоккхуш долу адам Делаца чӀогӀа юкъаметтиг йолуш, марзо йолуш и вацахь доьгӀна. Къаьсттина дукха болу молханаш, молханаш бу бохурш доьгӀна. Иблисан некъахь бу, шайтӀан молханаш бу уьш доьгӀна. Цундела царна шайн кисана тӀехь Ӏаш йолу сом, кхин цхьа а хӀума гуш дац. Цхьана а хӀуманна цхьа кхин бала а бац доьгӀна. Ткъа кхузахь аса нохча а, гӀалгӀа шиме олуш дац аьллачу тӀера Аслан Хурапов ву, Хурапов ву доьгӀна. Цо яздина: «А гӀалгӀай при чём тут? А гӀалгӀай тут при чём? Почему чуть что вы сразу приписываете гӀалгӀай? Вы можете оставить нас в покое. Если бы вы знали, как вы нас достали, мы уже начали вас забывать, но вы постоянно о себе напоминаете. Вы смотрите в первую очередь на себя. Все народы Кавказа знают, кто шагает в ногу с Иблисом». А гӀалгӀай при чём? ГӀалгӀай при том, что массо а Дала кхоьллина долуш долу дуьнен чуьра халкъаш АллахӀ некъа тӀехь хила дезаш ду, АллахӀ кхоьллина ду уьш доьгӀна. Иблис кхоьллина мискъалат цхьа а хӀума дац. Цундела гӀалгӀай велахь, кхин велахь, нохчи велахь доьгӀна, я гуьржи велахь, хӀири велахь, Африкера уа-уа велахь а, Делан некъаца хила везаш ву, Делан некъа тӀера дӀатеттина вита йиш йолуш вац иза. Цундела гӀалгӀай тахана аса хьахабар доьгӀна, оцу ламаз олуш дашна тӀехь ду гӀалгӀай. ГӀалгӀаша а олу, нохчаша а олу ламаз. Иза нагахь санна бакъ дацахь, хьан ала, и бакъ дац, гӀалгӀаша намаз олу я солат олу, алий. Хьан гайта, бух гайта цуьнан. Нохчаша ма-аллара олуш ду гӀалгӀаша ламаз. Цундела хьахийна аса гӀалгӀай. Ас ца хьахийна дӀогара, татараш ца хьахийна, суьйлий ца хьахийна Дагестанера. ХӀунда аьлча цара ца олу и ламаз. Цара намаз олу. Къаьсттина нохчий, гӀалгӀаший олуш ду ламаз боху дош. Цундела аса нохчий а хьахийна, гӀалгӀай а хьахийна. Цул совнаха, гӀалгӀай списка юкъара бевр бац. Нагахь санна шаьш дуьнен чохь баха лууш белахь а, Ӏа лууш белахь а, Делан некъа тӀехь хила безар бу гӀалгӀай, нохчий хилла ца Ӏаш гӀалгӀай, массо а дуьнен чохь долу халкъаш АллахӀан некъа тӀехь хила дезар ду. Уьш цхьана а кхечанхьа дӀабохуьйтур бац Дала, я бутт тӀе баьхна цига дӀа а бохуьйтур бац, я Венера тӀе, Сатурн тӀе, Юпитер тӀе, цхьа кхечу дуьнен тӀе бохуьйтур бац. Дуьнен чохь массо а тахана зе даийтина ду адам. Кхузахь зерах чекх ца долуш, кхечанхьа уьш дӀабохуьйтур бац Дала, хастам хиларо. Цундела аса гӀалгӀай а хьахийна, нохчий а хьахийна. Юха кхидӀа хӀокху къийсамаш беш бу шайтӀан тобанах берш. ШайтӀан тобанах берш. ШайтӀанах тобанах берш боцуш ду хьуна, къийсам беш стаг вац. ХӀокхуза цхьа накъост ваьлла вокху гӀалгӀа бохучо яздинчунна бух комментарий яздина, ахий бохуш, КадыровгӀеран, ПутингӀеран цхьа кӀилло ю. Ахий ник ю, цуьнан цхьа а сурт дац, цуьнан цхьа а цӀе я фамилия яц, и хӀумаш гайта бахьа а ца баьхьа, и иблис тоба жуьгтий кӀорнеш де хьуна. Цо боху, сох лаьцна ду цуьнан: «Он еврей, ты что, поверь этого шайтана?» Он еврей. Дала ваийтина пайхамар Ӏийса еврей ву боху. Еврей велахь, мила велахь, Дала ваийтинарг Делан лай вац. Цо алаг хьаэца декхархьа бац, Делан лайш бу шаьш бохуш берш, муслимаш бу бохуш бу. А хӀара ахий боху как раз и сионист ву. Еврейшна юкъа ма хьуна Дала белгалбаьхна, 144 эзар ву Делан лай, 144 эзар, а уьш миллионаш бу, лахара а де хьуна, ах миллиард я миллиард хила мегаш де хьуна, жуьгтий дукха бу дуьнен чохь. Церан хӀу дукха ду, нохчашна юкъахь а ду, церан хӀу гӀалгӀашна юкъахь а ду, церан хӀу. Почти на 70 процентов нохчий, гӀалгӀай жуьгтий бу. Хьабовлар жуьгтех долуш де хьуна. Жуьгтий бохуш, оцу Шашан тӀера хьан ду чеченаш тахана лелош йолу самоназвание чечены боху, Шашаны. ТӀаккха гӀалгӀай а де хьуна, шайна юкъахь хууш ду, гуьржех хьабевлла а бу, эрмалех хьабевлла а бу, хӀирех хьабевлла а бу. ГӀалгӀай а царна шайна юкъахь фамилий некъаш аьлчи, царна хаа де хьуна, мичара хьаваьлла ву, мила ву. Иштта оцу кепара нохчашна юкъахь а бу, тахана Дала гайтина белгало санна, масал санна, шен заманахь дуьне ма ду дӀасабахана, цигахь хӀу а дина, юха бирзина а де хьуна. Цунах кхолладелла ду нохчий тайпанаш а де хьуна, уьш цӀераш йолуш, шен-шен цӀераш йолуш де хьуна. Цхьа а вац де хьуна цӀеначу халкъа нохчий ву ала йиш йолуш, нохчий ву, е гӀалгӀа боху къам а ма цара шаьш де хьуна, гӀалгӀа боху, городские жители бохуш тӀера хьаэцна ю, цхьаболчара галгай хьадала олу дош ду. ГӀалгӀа, гӀалгӀа, городские жители, я башенные жители. Цигара хьан ду церан самоназвание, гӀалгӀай боху. А уьш хьалха дуьнна де хьуна оцу нохчий цхьана урамца хилла бу, иштта аьккхий а бу, тӀаккха де хьуна бацой а бу гуьржмахкахь, дукха букъа эбина, дӀасабаьржина а де хьуна Дала. Цунна хӀокху ахий бохучунна кхуза комментарийш еш шуна гур ву хӀара чӀогӀа-чӀогӀана Путинс а, цуьнан пехотинца Ромашкас а де хьуна, цхьана хӀуманна карзахваьккхина, шен ма-хуьллу ала гӀерташ, Ӏотта гӀерташ де хьуна, цхьа а ала дош доцуш, цхьа бух болуш, дийца хӀума а доцуш, и пурцӀулг хӀуманаш дуьйцуш де хьуна ву. ТӀаккха Заурбек Чулаев бохучо яздина: ламаз, ламаз дарца, шайн истори йолуш, шайн смысловой нагрузка йолуш, Далла Ӏибадат дара сийлахь дош ду нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь. Ткъа мичара хьадогӀуш ду тахана деш долу намаз? Нохчашна юкъе веана хилла вуй Мухьаммад-пайхамар тахана долуш долу намаз тӀедиллина? Я гӀалгӀашна юкъе веана хилла вуй иза? Къуръан тӀехь аьлла ма ду, хӀара Ӏарб маттахь делла ша Къуръан а ду хьуна. Хьуна Рамзан Ибрагимов бохучо нохчийн маттахь хилла ду Къуръан, цара Ӏарб матта даьккхина, галдаьккхина бохуш. Ткъа туьйлиг бийцира кху хьераваьлла волчу Ризван Ибрагимов бохучо. Туьйлиг бийцира. Ткъа Ӏарб маттахь доссийна ду. Иза Муса-пайхамарехула аьлла ма-хиллара Дала Мусага: «Хьо санна шуна юкъе ваийтур ву ша пайхамар, Ӏийса. Хьо санна шун вежаршна юкъе ваийтур ву ша пайхамар, Мухьаммад, шун вежаршна юкъе, ИсмаӀил доьзал юкъе», аьлла, иштта юкъадаьккхина ву шиъ а пайхамар, ткъа хӀокхара шайна Дела ца везарца, дин ца дезарца, аьшнаш дан гӀерташ хабарш дуьйцу. Ламаз боху дош нохчашкара далахь, хьагайта цуьнан бух. Мухьаммад-пайхамар вале хьалха Ӏийса умматехь хилла цхьаболу нохчий. Цхьаболу нохчий Ӏийса умматехь хилла, хьакхарчий а юуш хилла, хьакхарчий а юуш. Бакъдолуш. Масала, Берс-шайх бохуш, Ризван Кескес, Чингисхан и ву, хӀунехдина Тамерлан и ву, массо а и ву бохуш, цхьа Берс-шайх бохуш, накъосталла вуьйцуш. Берс-шайх бохуш, Чуьйра-Эвлахь зиярт ду, Чуьйра-Эвлахь. Иза Варанда йолчу агӀорхьара охьаваьлла ву олуш ду. Цигахь шайн вежарш яйина хьакхарчий хьа чу яхьаш яа. Цо уьш хьал ахка чу охьакхуьйсуш, Органца лаха ахка чу кхуьйсуш. Цара эхар кӀорда а вина, вен хьовзийча, цигарх ведда охьаваьлла ву олуш ду Берс-шайх, и хьакхарчий юуш болу вежарш, дуй хьуна, охьа араваьккхина. Ткъа гӀалгӀайх лаьцна гӀалгӀаша шаьш дуьйцуш ду, Назрани ваханчу цхьа иштта меттиг йолчуьнгахь хезна суна. ГӀалгӀаша Мухьаммад уммат тӀеерзаш Насар бохург, Насар, Назарея бохуш, тӀера хьан ду Насар бохург дон, христианаш хилла бу гӀалгӀай. Мухьаммад уммате берзале. Цул хьалха язычникаш а хилла. Шайна юкъе молла Кунта-Хьажа веана, имам Шамил тӀом бахьаш веаш, и тӀе а ца лаьцна, юха Кунта-Хьажас вахана къамел а дина, ила-била а, дуй хьуна, массо а уммат цхьана уммате дерза дезаш ду ислам. Мухьаммад-пайхамар умматехь хила дезаш ду аьлла, кхетам а белла, и тӀе а лаьцна, юха шайна юкъахь а, дуй хьуна, молла а хаьржина, молла гӀахьчул Ӏама а вина, дуй хьуна. И шайн дин юкъе даьккхича, моллас хьагулбина бохуш дуьйцу аса, наха ГӀалгӀай махкахь дуьйцуш хезна суна и цара. Со цига вахана волуш, хьошалгӀа, 70-е, 80-е годаш, иштта хьалхе ду иза, дуй хьуна. Оцу моллас дерриге дийца а дийцина, хӀинца тахана дуьйна вайна хурск яа мегар дац, аьлла. Хурск яа мегар дац, вайна хьарам йина ю иза Дала аьлла, дуй хьуна. И тӀе а лаьцна, берш дӀасабевлла, шайн йолуш йолу хурск дӀа а йоккхуш, дуй хьуна, дӀаюхкуш, дӀаюхкуш, юьйцуш, юьйцуш, дуй хьуна. Цхьаъ тӀаьхьа висина боху, дуй хьуна. ТӀаьхьа а висна, молле кӀалхара боху, дуй хьуна: «ХӀай, вале цхьа хурск йира, юьсту яа ас, дуй хьуна. Цунна фу дерг дара тешаш?» аьлла, дуй хьуна. «Вай, фу дерг ду, йоккха хӀун ду? Лачкъа а йохуш, юург ю-кх хьайна», аьлла моллас, дуй хьуна. Лачкъа а йохуш, юург ю-кх аьлла. «Вай, вале тешар муьлш бу цигахь ас дуьйцучух, дуй хьуна, лачкъа а аьлча, дуй хьуна. Вай, дум буур бу-кх, дуй хьуна, лачкъа а», аьлла, дуй хьуна. А, дика ду, дӀа а вахана, шен хурск е а йина, сарахь шен юург а йина цунах, дуй хьуна. Иза цхьана божал цхьана сарай чу хьала а ваьлла, паргӀатбевлла буьйса яьккхина, Ӏуьйранна хӀусамнана яхана шен хурсках дилха даккха, дуй хьуна. Яхча хурск ца карийна, Ӏачу а еана, элира боху: «Ай стаг, вале хурск лачкъа ма йий вай», аьлла, дуй хьуна. Вай моллас аьнна ма дий, из лачкъа йоагӀаш яа аьлла, дий хьона. Вай ялчкъа ма йий, сан нана ӀочуяхьагӀаш кашор лачкъа ма йий из. Вай моллас аьнна ма дий, дум ца биъча мишта тешар ву аьлла, дий хьона. Вай, дум баа безаш бий, лачкъа яа аьлла, дий хьона. Дуй баа безаш, дий хьона. Ӏавало саг хьажа, аьлла, вахийтина хьажа. ДӀавахача саг карийна цунна, дий хьона. ТӀаккха молла волча вахана боху хьаьдда, дий хьона, хурск лачкъа ма йий, аьлла, дий хьона. Вай, аьнна ма дий, из-м лачкъа йоагӀаш яа Ӏайна, аьлла, дий хьона. Вай, сан да Ӏочувахаш кашор лачкъа ма йий, ахь дум ца биъча мишта тешар ву цунах хилар, боху моллас, дий хьона. Иштта, дий хьона, гӀалгӀай а хилла и хурск юуш, дий хьона, нохчий а хилла и хурск юуш. Ца хиллача бакъ а дац. Шен заманахь Мухьаммад умматехь а хилла, юха а, дий хьона, Мухьаммад уллатара дӀа а бевлла, тахана а долуш ду. Цхьана мусульманаш, дий хьона, хьийзабой, хьийзабой, кхечу дине бохуш, дий хьона. Иштта, дий хьона, цхьана дине бохуш, кхечу дине бохуш, язычникаш беш, дий хьона, лелла ду адамаш, дий хьона. ХӀара тӀаьхьара зама тӀекхаччалц сати а, дий хьона, лелла ду. Цундела тахана долуш долу дин, ламаз бохуш болу дош, дий хьона, Мухьаммад умматера хьадогӀуш дац. Нагахь санна нохчаша цхьанхьа ламаз деш хиллехь, цхьа бух карабай хьадала де иза. Ткъа хӀун маьӀна долуш хилла оцу хенахь и дош, ламаз бохург? Бух гайта. Ас бух гойту. Меттиге, дий хьона, словарь ю. Арабско-русский словарь. Кхузахь гуш ду Ӏарб мотт хуучунна, Ӏарб мотт хаа а ца хууш, элпаш хууш, уьш вовшахтосу кхетам болчунна гуш ду кхузахь. Ткъа меттиге яздина ламаза, ламаза, ламаза. Я ламзу, ламзу. Высмеивать, выискивать недостатки. Хулить, хулить, злословить. Ламаза балаӀина, подмигивать, бӀаьрг таӀор. Высмеивать, беламе дар. Выискивать недостатки, кхачамбацарш лехар. Хулить, вон дешнаш дийцар, аьшнаш вар. Злословить, достаме вар. Нохчийн маттахь баьккхича иштта ду оху ламаза я ламзу бохучу дешин маьӀна. И маьӀна шайна гахь, шайна хаахь, массо а шайтӀан молхьа а гулой. Цхьанхьа бух болуш шуна гайта, шайна хетахетарш а ца дуьйцуш, аса меттиге бух гойту, аса санна бух гойту массара а, аса иза бохуш дешна бух гойту. А иблис тобано Ӏор багаеттар мекхи цхьа а бух ца гойту. Юха меттиге ламаса бохург ду шуна дош. И ламсу. Ламаса, хьалха ламаза ду, хӀара ламаса ду. Трогать, касаться, щупать, осязать, ощущать. Куьг Ӏоттар, хьакхавалар, хӀун ду хьажар, дӀа, щупать. Осязать, хьожаяккхар. Ощущать, как хьажа, кхетар я вовзар, хаар, дӀа. Иштта маьӀнаш долуш ду хӀара дешнаш, дӀа. Оцу тӀехь шиъ гуш ду иза. Нагахь санна, иштта дац ала хетахь, Ӏарб-махка а гӀой, цигахь болчу Ӏарбошка хатта, ламаз бохучу дешан хӀун маьӀна ду шу, алий. Я шайн тешалла делахь, Ӏарб-махка Мухьаммад-пайхамар вале хьалха ислам нохчийн юкъахь хиллехь, гӀалгӀашна юкъахь хиллехь, тахана деш долу намазаш, солаташ деш хиллехь, бух бала бе цунна. Бац и бух шу, бац. Ткъа окхузахьа оцу боху, ша, дий хьона, молланашка а хаьттина, массанхьа а хаьттина. Ткъа цхьанахьа ца карийна, Алексей Алексеев бохуш. Назови авторов своих брошюрок, которых ты читаешь, а то я в интернете и у ученых алимов не смог найти ответ на твое утверждение про слово «ламаз». ХӀунда дац, почему нет ответа у тех алимов, мулл в интернете? Почему нету? Потому что и ламаз бохуш долу дош хьалха дуьйна цхьа бух болуш шайн ца хилла дела дац церан. Ламаз боху дош долу. А Ӏарб маттахь дерг цигара хьаэца царна ца лаьа, хӀунда аьлча иза шаьш гучубохуш долун дела, шайн иблис некъ гучубоккхуш долун дела, и хьаэца ца лаьа. Иштта ду, накъост Алексей Алексеев. То, что ты не нашёл или муллы тебе не показали, не ответили, это уже проблема ваша. У них нету такого знания, у них нет основы своим утверждениям. Вот. Сан брошюркаш Аллахьера йолу китабаш ду. Сан ерриге брошюрка ас доьшург, ас тӀеоьцург Аллахьера китаб ду. Иза Къуръан ду, Инжил ду, Забур ду, Таврат ду. И диъ китаб. Цул совнаха Дала массо а шен пайхамаршкахула даийтина китабаш ду ас хьаоьшург, ас куьйгалла деш дерг. Со иштта ву-кх, кхетам боцчу иблис некъахь болчарна юкъахь со церан ойланца, церан къамелца Ӏовдалниг ву, со ца хууш верг ву, хӀунда аьлча Аллахь царна вас ву, Аллахь царна ван а вац, иблис ду церан коьртаниг, церан дела. Цундела уьш Аллахьан мостагӀий бу, иблис бераш ду, доьзал бу. Цу тхойна юкъахь башхо ю-кх, иблис тоба. Йоккха башхо ю-кх вайна юкъахь. Хир йолуш и башхо, дӀаер яц иза цкъа цхьана заманахь а ду. Цу тӀаккха дӀа кхин а хӀума ду сан ала. ХӀара шайн ала хьабало бух ца хиларна, иблис тобанехь берш къовсаме буьйлу даьсса къамелаш дуьйцуш. Цхьа а хьага бух ца балабо, цхьа а хӀума га а ца гойту, цхьа а кепара а доьгӀна, дуьхьал кхин тешалла а ца даладо ас дуьйцучунна, Аллахь тешаллина дуьхьал. ХӀунда шайн ца хилар. А кхиберш а доьгӀна уккулш етташ бу, просто уккулш етташ. Хьан хӀинца юкъа а ваьлла, тхуна Ӏемина, тхуна тӀедирзина, тхан карадирзина долуш долу дош дӀадоккхуш ву, тхан карадирзина долу гӀиллакх дӀадоккхуш ву Ӏийса бохуш долу. Иза вайн мостагӀа ву, и ваийтинчу Аллахьа и вон ваийтина вайн юкъе. Оьшуш вацара иза Аллахь, тхо 73 шарахь, 73 года, доьгӀна, совет Ӏедал долуш, цхьа а Аллахь, цхьа а пайхамар, цхьа а устаз воцуш Ӏийна еккха. И тхайн бахьанана, сибатана а доьгӀна, тхо бусалбанаш буй хаийта, ламазан корта а беш, тхо Ӏийна дара-кх доьгӀна. Тухучо ка а тухуш, ядочо яда а еш доьгӀна. Вечо ве а вуьйш, дечо къола а деш доьгӀна. Олучо дош а олуш, верг парти а волуш доьгӀна. Тхайна ма-луъу Ӏийна дара-кх тхо, тахана хӀинца Ӏийса юкъа а веана, тхо нисда гӀерташ. Тхуна оьшуш вацара-кх иза Аллахь бохуш берш бу. Хьан ала шаьш ца бахьа, шайн дегнашца а доьгӀна, раз хьоьжуш доьгӀна. Раз хьоьжуш. Уьш болуш бу. Гуш бу суна уьш, гуш бу. Иблис тоба дӀаяла езаш йогӀу дуьнен чуьра. Делан дош ду иза. Дуьне цӀандина. Цхьана уммате а дерзийна. Цхьана вирде а дерзийна. Цхьана вирде. Устаз цхьаъ волуш. Цхьана вирде а дерзийна, цӀандина, шен лайшна дуьтур ду аьлла дош ду Аллахь. Ас боху шуьга тахана, вирд цхьаъ хир ду шуна. Цхьаъ хир ду. Иза Инжил тӀехь Дала аьлла ду. Цхьаъ хир ву устаз, цхьаъ, хьехам беш верг. Тахана болуш болу устазаш,